Ya, kamu orang masih lagi bersama dengan saya, RBP, dan juga masih lagi kamu? Sudah dan kamu juga, Kai Puma Jamal. Jamal. Oke, untuk PMLDO musim ketiga. Jadi, kalau tadi kita sudah recap siapa juara PMLDO musim pertama dan musim kedua, sekarang kita cerita sikit pasal objektif PMLDO. Mungkin ramai sudah yang sudah lupa kan. Terutamanya kepada mereka yang ingin tahu apa itu PMLDO, apa objektif PMLDO. Sekarang ni, biar kami cerita kamu, biar kami kongsi kepada kamu orang apakah objektif-objektif PMLDO untuk musim yang ketiga ini. Ya, seperti yang kamu tahu, history untuk PMLDO ini kita bermula pada tahun 2020 dan tahun lepas untuk musim kedua 2021, dan objektif PMLDO tidak pernah berubah, di Betul. mana yang pertama, memang main objektif dia adalah untuk mencungkil bakat dan menyediakan platform untuk mempamerkan bakat-bakat baru, terutamanya dalam persada muzik Kadazan Dusun. Betul, di Sabah kita ada banyak bakat. Ya. Okey. Kita ada bakat-bakat terpendam, okey, ya, yang sudah diketahui, dan ada banyak lagi bakat yang kita belum kurik. Ya. Okey, kan? Walaupun dalam masa sama ada juga legend-legend, ya, betul, musician dari Sabah yang juga ikut bertanding. Join komposer-komposer yang legend, komposer-komposer yang memang legend, sudah ada nama. Otai-otai ni kan, otai masih berbisa. Benar. Orang tu. Still join bukan sekadar untuk Bukan sekadar mau untuk support. Bukan sekadar untuk apa ni pun, maksud saya untuk kasih meriah, memeriahkan. Meriah ataupun kasih tunjuk dorang punya bakat bikin lagu tu bah, buat lagu kan, oke. Nyanyi apa semua, main music apa semua. Tapi sebagai tanda sokongan dorang kepada platform PMLDO ini yang semakin, orang bilang, diterima ramai. Bukan saja, saya ingat bukan saja dalam etnik Kadazan Dusun, ya, tapi saya rasa ada dari luar pun yang Yes, macam dari musim pertama, iya, kita menerima dari Semenanjung juga. Betul, betul. Kita ada penyertaan daripada rakan kita daripada Semenanjung, dari mana tu, Kedah kah, kalau tak silap. Ya, satu Kedah walaupun dia collaborate, tahun lepas, sama orang Sabah juga. PMLDO kedua ada dari Sarawak. Itu kata? Dia lebih tu tapi yang musim kedua dia tidak ikut. Ya, saya masih ingat. Mana tahu musim ketiga ni ada dari Australia. Australia pun ada, yes, Kadazan Dusun kan. Mentang ada apa serahkan sana pesta menuai. Okey, Bom, ya, seterusnya. Okey, objektif untuk kita seterusnya. Objektif yang kedua, menggalakkan para peserta dan juga tim untuk kolaborasi lah untuk menghasilkan lagu baru yang lebih fresh, modern dan juga trendy. Maksud dia kerja berpasukan, kerja, ya, berkumpulan. Tidak semestinya satu orang. Ya, betul. Tidak semestinya, orang bilang apa? Apa yang penting? Bukan. Yang penting. Kerjasama. Yang penting kerjasamalah. Okey, yes. Kerja berpasukan, kerja berkumpulan. Sebab ada juga yang menghantar lagu secara tim lah. Ya. Dan kadang-kadang dorang buat lagu dan dinyanyikan oleh orang lain ataupun lagu ciptaan itu mereka saja cipta tapi dorang minta bantuan pada komposer-komposer ataupun sound engineer macam, ya, tu untuk buatkan lagu ini. Musician, singer, apa, yes, semua. Untuk dihantar apa ni? Maksud dia semua platform. Semua lah bah. Semua, kalau semua, semua lah bah. Kalau dia bilang semua, semua lah bah. Macam tu. Okey. Okey, next. Yang ketiga, menambah koleksi lagu-lagu Dusun dalam jumlah yang banyak dalam masa yang singkat. Ini betul. Ya. First season kita ada 50 penyertaan. 50 lebih. Second season berapa sudah tu? 70 lebih. 70 lebih. Nah, kamu tidak Betul kan 70 lebih? Eh, macam 100 oh kan? Macam 100. 100 lebih ya. Betul. Sebab macam ada 100. Ada beberapa peserta tu hantar tiga empat karya. Yes. Kira dalam masa 2 tahun tu terbitlah 100 lebih lagu baru. Ya, melalui PMLDO sudah. Melalui PMLDO saja. Belum lagi bakat-bakat lain yang underground dia, ya, betul, kasih masuk. Betul. Itulah pun PMLDO boleh menggalakkan pembikinan lagu lah kan. Yes. Menggalakkan pembikinan lagu. Okey, objektif yang keempat, mencabar para peserta dan juga tim kolaborasi ini agar berani mencari idea baru Kau tercabar kah? Dan orang bilang keluar pada comfort zone atau zon selesa. Ya. Dan seterusnya meneroka satu yang barulah dalam produksi lagu. Ini kita boleh buktikan dalam dua season ni di mana lagu-lagu yang keluar daripada genre Zon selesa. genre biasa lagu-lagu KDM ni, itu yang betul-betul mendapat pengiktirafan daripada orang ramai dan juga juri profesional. Ya. Ya. Contoh, contoh lagu? Contoh macam lagu yang menang musim pertama, kita Oh, jarang-jarang, lagu si Steven. Ha, kita jarang-jarang dengar lagu jazz dalam bahasa Dusun. Satu kali dia buat jazz R&B begitu, menang, terangkat. Begitu juga dalam musim yang kedua di mana lagu karya Huguan yang bertajuk Magagung tu betul-betul kita tidak sangka lagu itu boleh menaikkan semangat lalu seterusnya mendapatkan tempat tertinggi dalam platform PMLDO musim, juara, yang kedua. Musim kedua. Ya, okey. Betul, betul. Dan okey, jangan cakap banyak. Objektif kelima iaitu mengangkat standard lagu-lagu Dusun Saya nampak. agar setanding dengan lagu-lagu, betul, dari luar, tetapi pada masa yang sama cuba mengekalkan identiti Dusun dalam lagu melalui lirik dan elemen-elemen bunyi tradisional. Ini yang betul-betul ngamlah juga. Punya sepanjang dua Dua season ni? dua season ini yang kita nampak usaha-usaha orang-orang KDM yang betul-betul kreatif lah untuk kasih nampak budaya dan juga identiti sebagai seorang Dusun walaupun menggunakan elemen-elemen ataupun genre lagu yang lain. Jadi nombor 6 lah kan? Ada lagi nombor 6. Yes, oh, nombor 6. Nampak. Jadi, memainkan, kau tukang baca, si Pung mau tukang baca ni hari. Memainkan peranan yang kecil untuk mempersiapkan persada muzik Sabah. Oh, persada muzik Sabah, sis. Amnya untuk menjadi sebuah industri satu hari nanti. Ya, betul. Melalui ke arah tu, ke arah industri. Walaupun kita belum lagi sampai ke arah industri, tahap industri, kita masih lagi satu scene yang kecil. Namun kita sedang menuju Ke arah itu. ke arah itu. Okey? Betul kan? Betul kan? Betul, betul, betul. Nah, kan? Setuju. Dan objektif seterusnya, dia ada kena-mengena dalam ke arah industri muzik, iaitu memberi kesedaran kepada para pengkarya bahawa pentingnya lagu-lagu mereka itu nampak seperti berharga dan perlu dijaga melalui royalti. Betul. Yang ini saya sangat setuju. Dan itu juga yang memberikan kita satu langkah untuk ke arah industri Sabah, di mana orang-orang Sabah sendiri yang akan menjaga kita punya royalti, kita punya hak cipta melalui penubuhan, apa sudah penubuhan kau itu? Ah, siapa sih? Music Right Sabah, MRS. Ah, MRS. Tapi saya rasa ramai sudah yang tahu juga nih. Ah, ramai. Pasal ni. sudah tahu, okey, dan Terutamanya kepada saya, saya happy PMLDO musim pertama, musim kedua ada sudah beberapa yang, apa orang bilang mengambil inisiatif. Mengambil inisiatif untuk mendaftarkan lagu-lagu dorang, ya, di MRS. Jadi itu sebagai satu tanda sokongan juga kepada produk Sabah juga nih. Ah, bukan setakat. Produk tempatan juga. Bukan setakat untuk sokongan. MRS nih produk tempatan juga nih. Nah, tapi orang cakap at least bukan lagi dalam tahap yang serupa, tapi kamu tahu nilai lagu kamu macam mana. Dalam masa sama kami juga menggalakkan semua peserta untuk mendaftarkan lagu dorang dalam platform online walaupun third party, ya. Seperti apa sudah, banyak sudah kan, ONErpm, apa lagi tu? ONErpm saya ingat. Saya lupa lagi. Amuse. Ah, DistroKid, DistroKid, yes. Dan Banyak, ada banyak, ya, ada banyak lagi. Dan yang terakhir, objektif PMLDO ini adalah untuk menggalakkan kolaborasi di antara pencipta melodi, penulis lirik, penyusun muzik, jurutera bunyi, videografer, macam-macam lah, penyunting video untuk menghasilkan satu produksi yang boleh dibanggakan oleh rakyat Sabah. Ya. Kita nampak sikit. Yang berkualiti, kan? Kita nampak, "Wih, wih, wih, orang Sabah punya ni kan?" Ya, betul. Dan claim, walaupun dari Tambunan, tiba-tiba. Betul. Jadi itu antara objektif-objektif PMLDO starting daripada musim pertama sampai musim kedua dan sampai bila-bila, okey. Ya. Jadi mungkin, Pung, saya fikir kita teruskan. Kita akan teruskan dengan, apa lagi, syarat-syarat. Syarat-syarat yang, PMLDO. perlu, ya, apa, perlu dilunaskan lah, okey, oleh peserta untuk menyertai. Dilunaskan boleh. Ha, syarat-syarat yang perlu diketahui oleh bakal-bakal peserta PMLDO musim ketiga untuk menyertai PMLDO yang bakal berlangsung bulan 10 ini.